अरे शांति, वादरा वीरा है, हद्दी गऊं काटो है। ए पाणी पड़ी गयो ने गड़ा पड़ी गया तो सब गऊं आड़ा पड़ी जाए, कोई काटवा वारो नी मलेगा ना है। काव काकसा, काटी तो रिया, अबे और कई करां? 8-10 जणी आई तो गी मी, अबे माका कई खावा की चीज तो कोनी से, खाई लां मी? अरे पर वादरा देख, कारा कारा वादरा ये, हद्दी काटी दो ही। थाई क्यो तो मने, काय 2 दिन पहला मंडी जाती तो अबे तक कटी जाता। थाने मु टारता टारता काय अबे 2 दिन बाद मंडी थी। अरे ओ मंडी गयो काकसा, अबे तो कई होच मत करो थी। अरे हांज तक एक गऊं गोड़ नी रेगा थाके। काव नाना, चा लाया ता कोनी काव? हेवरा के मी आधो आधो रोटो खाई ने आई है। माने मुझे 1 बजे दपोरी करां तो बके जीमांगा। ए नाना, चा लाया ता कई खाली हाथ आई थी काव? देखो आया तो सा टांग्या था हाथ में थर्मस। अरे गऊं काटवा का मी 1 कुंटल लांगा बीघा का। हाँ, ती चा नी लाया तो कई बात कोनी, फिर कही दूं मु, ती बाद में रगड़ा मत कर दो काकसा। काय शांति, 1 कुंटल कई वेगा है? बाटा वो खेत है, तरकला तो उबा है खाली ने। हैं? हव खानदड़ में ने हव आंगड़ा गऊं है तो काय कुंटल ही दूं मु। मारे पूरा खेत का 3 कुंटल गऊं वेगा ने, 1 कुंटल तू ज्यादा तो मारे कई रेगा है। अरे झूठ मत बोलो डावड़ा, 2 बीघा खेत है यो, बोरी थाके 25 बोरी गऊं व्या नी खेत का। कई 3 बोरी बीघा ही गिरा थी काव, हैं? पोर तो गड़ा ही पड़ी गया था, खरी गया था, तो ही थाके काव 25 बोरी, पूरी टराली भरी ने गऊं लाया काव ती ने। अरे काकी, पाणी नी मलियो एलके गऊं है, पोर तो दो तीन पाणा मली गी थी मारे, मारे काकसा के कुड़ा थी। एलके मारे काकसा के कुड़ा के हर कटियो एलके वणा के। वणा के पाणी नी पूरी रो, मोके दे दे पाणी। तीन पाणिया गऊं है खाली। ओम्या तो काय थोड़ी थोड़ी रहेगी नाना, आधी आधी आंगरी हरीकी तो ओम्या है ने। हैं, 10 बोरी नी रह गई 2 बीघा का। अरे तरकला हो ने कई वो, खेत में बाटा कतरा है, मगर तो हाथ ने पग कई नी चाल रिया ना, बाटा में ठोकर लागी री ने। ए, तरकला है तो गऊं का कोटिया भी तो नी भरी रिया हाथ में। एक एक गऊं होदी होदी ने काटनो पड़ रियो मैं। रेवा दो जी, टेम तो वतरी लागी री माके, भले आंगड़ा हो ने भले सीधा हो। अरे वाता मत करो ने ती, काटो, चिंता राखो, विजरिया वी री है, वादरा देखी लो, माथा पे ही है। अरे पीरे, क्या जई रो उपतार में, वात तो हुन ले। ये काकी देखी ले, 1 कुंटल वीघा ती काटाई की रे ही। अणा शर्म आई नी, ये थोड़ी बहुत भी देखी ले, गऊं तो कई कोनी का मैंने, ओम्या क्या है बके? वना पाणी का गऊं है तो ने। अरे गटूदा, मने घरे मेड़ी पे 50 खाण बोरी धणो लाखी रख्यो उगतो। ने पाणी आवा री को वीरो है, पाणी पड़्यो तो सब धणो आलो वी जा ने सब वही जागो। ने यार तो कुड़े जाणो मारे पाल लीने, वहाँ पूरा ढाकणा मारे, नी तो बेशा कई खवड़ूआ है। देखो मारे तो लापड़ तुपड़ लागी री, मारे तो यहाँ कुड़े बैठो तो, ने वादरा व्या तो कुड़े काम नी वीरो ने घरे पाटे देनी पड़े, घरे मु एकलो। अरे हाँ रे पीरिया, उतावळ कर ले तू, पाणी तो आऊ आऊ कर रियो यो। धणो जई ने ढाकी दे तू तो, भेरो भेरो नी तो अबे। लो काकसा, 1 कुंटल की हाँ कर दो ती। मी काटवा मंडा, मा वो जीव नी लागी रो। लो ई काकसा, ये आना ती बुसे तू भले, मुं के 1 कुंटल गऊं कई वे। अरे काकसा, अशा उतावरा वी नी क्या जई रे? अरे वात तो कर लो थोड़ी खाण। ए नाना, उतावर कई है, वादरा ये माथा पे पाणी वरू वरू कर रियो है। थारी काकी ने बोरी खाण मरसा पतरा पे हुकती लागी रखी। ए पाणी पड़्यो तो सब नेवरिया में वही जाएगा। तो माने क्यों हाँ बेटी हूँ सब। अरे कोई पाणी नी आवे, कई थी होच करिया थी है। मारे तो काव, कम से कम 15 बोरी गऊं कटी रहे हैं ने, मु होच नी करियो, थी आधी एक बोरी मरसा होच करिया थी। ओ, नेवरिया में क्या जाएगा, बताओ, वाड़ा में पड़ेगा, वापस लीने हुकाई लीजो। ए, कई होच नी करू काई सोरा, थो मालूम है मरसा उबा हो गई है। मरसा मंडी ती लाई न देख तू मोल, है, 270 रुपए की 1 किलो मरसा आई री है। ने वणे पिसाओ तो 20 रुपए लागे, 300 रुपए किलो पड़े मरसा। ना, ना, सरका मरो तो यूं फ्री में सरका नी मराई रियो है। दर्शकों, पाणी आवा री को वीरो, सब उतावल कर रिया है। अरे आप तो होते तो मारे गऊं की हालत देखी ने कि कतरा किलो गऊं दूं 1 बीघा का।